Pa gazon gen pou gou nou gou, aga kongonte gen kenn zik istwar aga. Alo, alo, mon bann dalon, byen lontan nou pa zwenn, pou nou rakont kanmarad, lenm ti zistwar. Eski ou rapel mon zonm, ler papa ti'n tap son ti wonm? Kan i sorti byen, byen larivyer, konmans donn nou bann batate. Zistwar pa ti manke, zedmo osi ti annan kantite. Enn ler nik dan minwi edmi, ki nou ti kapab al dormi. Tik, tik dan kwen, boul ponn dan pikan, se kou dlo glasi. Tik, tik dan kwen, boul ponn dan pikan, se kou dlo glasi. La, zistwar zeyan ki ti annan seve lor, anvoye par Mena ki reste Mar Anglez. Alor, en zour, ti annan en fanm ki ti byen mizer, e en zour, i arive ganny li en pti baba, en pti garson. Lo latet sa pti garson, ti annan en rezil, e sa, i ti ne avek. Sa rezil ti touzour port li boner e bonn sans partou kot i ti ale. Sa rezil ti osi vedir ki kan sa pti garson a ganny 14 an, i a marye avek fiy en lerwa, en prenses. Me de trwa zour apre, en lerwa i vin promnen dan sa pti vilaz kot sa pti garson ti'n fek ne. Lerwa pa ti konn personn dan sa landrwa, akoz i pa ti reste la. Pandan ki i ti pe marse, i ti zwenn bokou dimoun e i ti fer zanmi avek zot. Dan son konversasyon, i ti demann avek zot ki bon nouvel ki i annan dan zot pei. Alor, zot ti dir avek li ki de trwa zour pase, en pti garson fek ne avek en rezil lo son latet, e sa i en siny ki i pou vin en garson byen sanse e osi malen e ere, e ki a laz de 14 an, i pou marye avek en prenses. Me lerwa, ki ti byen mesan, ti bokou trouble dan son lespri. Deswit, i fer sa bann dimoun montre li semen ki al kot manman sa pti garson. An arivan laba, lerwa i koz avek larm dan son lizye pour fer krwar ki vreman i kontan sa pti garson. E alor, i demann son manman pour donn li sa piti. Mon kontan ou piti, mon vwar ki zot tro mizer pour swany li. Donn mwan li, mon a swany li, mon a fer li ere. Premye moman, paran sa piti ti refize. Me lerwa ti pe tro fors zot, ziska i ti dir ek zot, i a donn zot en kantite larzan si zot donn li sa pti baba. Alafen, manman e papa ti adere pour donn lerwa zot sel piti ki zot ti annan, an pansan ki sa piti ti a vin ere avek sa lerwa. Deswit, sa lerwa i pran pti baba, i met dan en pti bwat an bwa, byen fermen, e i al larg li dan lanmer. Bwat i flote lo delo, e lerwa i vey bwat ziska ler i disparet, an pansan ki i a koule e sa piti a nwaye. Me sa bwat ti reste touletan flote. Lerwa i retourn se li e i dir dan li menm, la mon'n sov mon fiy dan sa danze, sa garson pa pou zanmen ariv laz 14 an pour marye avek okenn prenses. Plizyer erdtan pli tar, sa bwat ti tonm lo en lans. Dan sa landrwa ti annan en moulen obor lanmenm. Sa move lerwa ti reste zis 2 mil distans avek sa moulen. Sa menye ti annan li en pti garson ki toulezour ler son papa pe travay, li i al zwe lanmenm obor lo lans. Sa zour, i vwar ler bwat i ariv lo lans, e i taye, i al ranmase an krwayan ki annan trezor ladan. Me ler i ouver, i vwar en zoli pti baba vivan ki pe plere. Pti garson menye pa ti konnen ki pour fer e i ti'n per. Alor i pran sa bwat avek sa pti baba ladan e i anmenn kot en vwazen ki ti napa ditou zanfan e i rakont zot kote i'n ganny sa. Sa vwazen byen kontan, zot dir ki Bondye ki'n anvoy sa piti pour zot. Zot adopte li e swany li byen. Piti grandi e vin obeisan. En zour, lerwa ti pe promnen. Alor, i ariv kot sa bann dimoun e i vwar sa pti garson pe marse deor. Deswit, i avans pre kot lakaz e i demann avek sa madanm si sa son pti garson, parski sa lerwa ti konn tre byen ki sa zans ki reste la ti napa piti. Alor, sa madanm i rakonte konman zot ti ganny sa zanfan. Sa madanm i dir avek lerwa, depi ki nou'n ganny sa piti, i annan 14 an. Deswit, lerwa i mazinen ki sa menm piti ki i ti zet dan lanmer, dan en bwat 14 an pase, e tou letan i ti krwar ki sa piti in nwaye. Alor, sa move lerwa, deswit, in mazin en lide, e i dir avek sa madanm, letan ki zot touzour bon avek mwan, zot pa ti a kapab pret mwan en pti moman sa pti garson pour mwan anvoy li anmenn en let kot mon madanm larenn dan pale? Si i kapab ale, mon a donn li de pyes lor pour son rekonpans. Paran sa pti garson deswit zot ti dakor pour zot piti al fer sa komisyon. Pandan ki piti pe met li pare, lerwa i ekrir en let, e dan sa let i dir avek son madanm, selwi ki anmenn sa let, fer touy li deswit e anter li. Fer tou zafer avan ki mon arive. Lerwa i kaste son let byen menm e i donn dan lanmen sa garson. Pov piti. Deswit, i konmans son vwayaz. Kot larenn i reste ti en pe lwen, e fernwar ti fer sa pti garson dan semen. Toudmenm, i dir dan li menm, petet sa let i prese, alor mon pa pou poze, mon a kontinyen mon semen kantmenm i fernwar. Me piti pa ti tro konn semen, alor i perdi son semen dan bwa. I mars lontan e apre ki i ti'n fatige, i vwar en pti lalimyer lwen devan li. Alor, i mazinen ki sa lalimyer dwatet lakaz larenn e i diriz son lepa dan direksyon sa lalimyer. Ler i ariv pre, i vwar ki sa ti en vye pti lakaz, me i pa ti vwar personn deor. Alor, i rantre e i vwar en vye bonnfanm pe sofe obor en dife. Konman sa bonnfanm i vwar sa garson, i regard li avek en lafreyer e i dir, "Akoz ou vin isi? Ki ou vin fer isi?" E garson i reponn, "Mon sorti kot en moulen. Mon pe al kot larenn pour mwan al delivre en let pour lerwa. Mon'n perdi mon semen dan fore. Ou pa ti a kapab donn mwan en pti plas pour mwan pas lannwit, silvouple?" "Pov garson," sa tantin i dir, "ou'n vin dan en kan voler. De ki voler pou vini, zot pou vwar ou, zot pou touy ou." Sa pti garson ti telman fatige, i reponn, "Les li, mon pa per, mon bokou fatige e mon pa kapab al pli lwen." I tonm lanmenm lo en ban e i dormi. En pti moman apre ki i ti'n ganny sonmey, bann voler i arive e zot rantre anndan. Ler zot vwar sa pti garson pe dormi, zot demann ek sa tantin avek en lakoler terib, "Ki sa dimoun etranze ki'n vin dormi isi?" Tantin i reponn, "En pov inosan ki'n perdi son semen, e in vin tonm isi dan bwa. Mon'n pran konpasyon pour li, e mon'n les li dormi ziska demen pour li kontinyen son semen, pour li al anmenn en let kot larenn." Bann voler, ler zot antann nonm let, zot rod sa let, zot vwar. Zot lir e zot konpran ki kan sa pti garson i ava ariv kot larenn, i pou mor. Prezan zot osi, bann voler, zot pran konpasyon pour sa pti garson ki ankor byen zenn. Kaptenn voler i desir sa let e i ekrir en lot. Sennla ki i ekrir i deklare ki kan sa garson i ariv kot pale, fodre i marye avek laprenses avan ki lerwa i arive. Zot les li dormi byen trankil lo son ban e zot ale. Ler pti garson i leve, i pa konnen ki'n pase letan i ti pe dormi. I pran son let e tantin i montre li semen ki al direk kot pale lerwa. Ler larenn i resevwar sa let, i lir e deswit i fer parey dan let ki'n lir i dir, e vwala ki laprenses ti arive marye avek sa garson ki ti touzour sanse e ki ti ankor byen zenn. Toulede ti byen kontan kanmarad. Ler lerwa i fini son vwayaz, i retourn dan son pale, i vwar ki sa ki li i ti'n dir dan let pa'n fer. Tou o kontrer, son fiy in marye avek sa garson ki li i pa ti oule ditou. "Ki mannyer sa in arive?" lerwa i demande. "Dan mon let, mon ti donn en lot lord." Larenn i pran sa let, i donn lerwa e i dir avek li, "Sa ou lekritir, ou menm ki'n ekrir." Me lerwa, ler i lir, i vwar ki sa in forze par en lot personn. I demann avek sa garson ki in fer avek sa let orizinel. Garson i dir ek lerwa i pa konnen. I dir petet in sanze kot i ti pas lannwit. Garson i kontinyen eksplike an dizan, "Mon ti tro fatige, mon ti'n perdi semen, mon ti pas lannwit dan en pti lakaz dan bwa." Lerwa i flanbe de koler. I dir avek sa garson, "Ou pa pou sove setfwasi. Sa ki'n marye ek mon fiy, fodre i al sers mwan trwa bren seve lor dan latet zean. E fodre ki i anmenn mwan tou sa ki mon demande. Apre sa, i a ganny mon fiy." Lerwa dan son lespri i dir, "Setfwasi mon a fini avek ou." Sa garson i dir avek li, "Sa trwa bren seve lor dan latet zean, mon kapab al serse parski mon pa per zean." Toudswit garson i devire, i ale e i konmans son vwayaz. I swiv semen ziska ler i ariv dan en gran lavil. Dan sa lavil i ti vwar en baro, e dan sa baro ti annan en gardyen ki demann avek li ki son metye. I dir ek sa gardyen i konn fer tou keksoz. Gardyen i dir ek li, "Ou kapab dir avek mwan akoz lafontenn kot bazar lontan ti koul diven, prezan ni delo i pa oule koule?" I reponn gardyen, "Mon a rann ou sa repons ler mon a retournen." I kontinyen son semen, i ariv pli lwen. I zwenn en lot pli gran lavil kot i ti zwenn en lot gardyen dan en lot baro, e gardyen i demann li parey premye ki son metye. Garson i reponn ki i konn tou keksoz. Gardyen i demann li, "Ou kapab dir mwan akoz en pye dibwa isi dan nou lavil, ki ti abitye aport lor, la prezan ni fey napa lo la?" Garson i dir li, "Ler mon a retournen mon a rann ou sa repons." I kontinyen son semen e i ariv kot en gran lak ki fodre ki i traverse. Obor sa lak ti annan en batelye. I demann sa garson parey sa de premye gardyen ti demann li, "Ki ou metye?" E gardyen i dir avek li ki i konn tou keksoz. Alor i demann li, "Ou kapab dir mwan akoz tou letan dan mon lavi mon oblize rente lo sa lak e ki zanmen mon pou kapab sove?" Garson i dir avek li, "Ler mon a retournen mon a dir ou." Garson i kontinyen son semen e konman i kit sa gran delo, i vwar larantre ki al kot rwayonm zean. Kot sa zean ti reste ti byen nwanr e tris, e zean pa ti la, selman son granmanman ti pe asize dan en gran fotey. "Ki ou bezwen?" Tantin ti demann li byen ankoler. "Mon oule trwa bren seve lor ki sorti dan latet lerwa sa landrwa isi, savedir latet sa zean ki reste isi," sa garson ti reponn san okenn lafreyer li. "Akoz san sa mon pa pou kapab ganny mon lepouz." "Me sa set en repons byen ensolan, e si zean i retournen i war ou la, i byen move pour ou. Me toudmenm ou kapab reste, mon a vwar ki mon kapab fer pour ed ou." Toudswit Tantin i sanz sa garson an fourmi e i dir li kasyet dan son pli rob kot personn pa pou vwar li, e ki i a kapab antann tou sa ki zean i a dir. Garson i dir Tantin mersi e i azoute, "I annan apre trwa keksoz ki mon oule konnen. Premye, akoz en fontenn ki ti abitye donn diven, prezan i pa koul ni delo. Dezyenm, akoz en pye dibwa ki ti abitye aport ponm lor, prezan napa ni fey. E trwazyenm, akoz en batelye i oblize reste lo lak e zanmen i kapab sove." Tantin i reponn li ki sa se bann kestyon tre difisil, me si i reste trankil e ekout byen sa ki zean i a dir sak fwa ki i a tir son seve lor, petet i a kapab konn sa bann repons. Konman fernwanr i fer, zean i rantre kot son lakaz e deswit i santi ki ler pa pir e i dir, "Mon santi loder dimoun etranze isi. Mon sir ki keksoz pa mars byen isi." E i konmans rode dan tou pti kwen, dan tou lasanm, me i pa ti vwar nanryen. Alor son vye granmanman i dir avek li, "La mwan mon fek met lord partou, mon eswiy byen prop e ou vin met dezord, ou ensinyifyan. Ou touzour pe santi loder zonm dan ou nennen. Al asiz e pran ou manze." Ler zean i fini manze, i santi li byen fatige e alor son granmanman i dir avek li, "Vini, met ou latet lo mon lazanm e mon a penny ou en pe." Zean i baye, i regard Tantin avek en klendey e i tonm lo lazanm Tantin e i ronfle de sonmey. Sa Tantin i bros en bren son seve lor e i poz lanmen ater trankil. Zean i sote an kriyan, "Ki ou pe fer?" Tantin i dir, "Mon'n fer en move rev, sanmenm ki fer mwan is ou seve." Zean i demann li, "Ki ou'n reve?" Tantin i dir, "Mon reve ki en lafontenn ki ti abitye koul de diven, prezan ni delo i pa oule koule. Akoz? Ki'n arive avek li?" Zean i reponn, "Me sa i fasil, set akoz en krapo ki anba en ros e ki depi prentan in rantre la. Me si kelken i touy li, zot a kapab reganny diven parey avan." Sa vye Tantin i kontinyen penny li ziska ler zean i dormi ankor. Telman zean ti pe ronfle, lafnet i tranble. Alor Tantin i profit lanbeli, i is ankor en lot bren seve lor. Zean i sote e i dir, "Me ki ou pe fer?" Sa zean ti pe konmans ankoler. Tantin i dir, "Pa bezwen fer lakoler avek mwan. Mon'n fer sa dan en move rev." "Be ki ou'n reve setfwasi?" zean ti demann li. "Mon'n reve ki dan lavil rwayal ti annan en pye dibwa ki ti aport ponm lor, me prezan ni fey napa lo la. Akoz? Ki'n arive, ki'n arive avek sa pye dibwa?" "Me enbesil, akoz dan son rasin i annan en souri ki pe manz li. Si kelken i touy sa souri, ponm lor a raport ankor, me si personn pa touy li, pye ponm a mor. E prezan les mwan dormi anpe. Si ou trakas mwan ankor, ou a ganny en koud bwat lo ou zorey." Tantin i les li dormi pour latrwazyenm fwa, e ler zean ti pe byen ronfle, Tantin i anras en lot son bren seve. Zean i sot anler e byen firye i konmans ensilte Tantin. Me son granmanman i dir avek li avek en lavwa dous, "Me ki mon kapab fer? Pa mon lafot sa, lafot sa rev ki mon'n fer." E Zean i dir li, "Ki ou'n reve set fwa si?" "Mon'n reve ki annan en batelye ki fatige ale retournen toultan atraver lak e ki pa zanmen kapab sape. Ki son rezon?" Zean i dir, "I neka vey en pasaze ki oule pase, donn li sa zaviron dan son lanmen, e prezan li i kapab ale e anmiz li parey tou dimoun, e i pa pou batelye ankor." Prezan Tantin ti'n fini ganny tou le trwa bren seve ki i ti bezwen, e menm i ti'n konn repons sa trwa kestyon. Alor i les Zean dormi anpe, e li osi i al dormi ziska bomaten. Dek ki lizour i fer, Zean i pran son semen e i ale parey son labitid. Tantin isi, deryer, i tir fourmi dan son pli rob, e par mazi i fer li vin parey i ti ete, en zenn garson. I dir avek li, "La ou'n ganny tou le trwa seve lor ki sorti dan latet Zean, e ou'n antann le trwa repons ou kestyon." "Wi, mon'n antann, e mon pou touletan mazinen," sa garson i reponn. I remersye sa tantin e i kit sa landrwa, son leker byen kler e byen ge, parski i ti'n ganny sans ganny tou sa ki i ti bezwen. Dan semen, premyerman, i rankontre batelye. Ler batelye i vwar li, i riye de kontantman de vwar sa garson pe vin rann li repons ki i ti'n promet li. "Mon pou rann ou larepons ou kestyon, selman fodre ou anmenn mwan lot kote lak avan." Batelye i anmenn li lot kote lak, e ler garson i debarke, i dir avek batelye, "La prosenn fwa ki en lot dimoun i oule pase, donn li sa zaviron e ou ale e pa retourn ankor." I kontinyen son semen e dezyenm i vwar gardyen baro ki ti pe esper li avek larepons ki i ti'n promet li. I dir avek sa gardyen, "I annan en souri ki pe manz rasin sa pye dibwa. Touy sa souri e sa ponm lor i ava raport ankor." Sa gardyen i remersye li e i donn li de bourik sarze avek lor lo zot ledo pour son rekonpans. Ler i ale, son de bourik i swiv li deryer. Dernyen, i ariv kot premye gardyen dan sa lavil kot ti annan en lafontenn e i dir avek li, "Fodre ou touy en krapo ki anba en ros obor lafontenn depi letan prentan. Apre, diven a koule parey avan." Sa gardyen i remersye li e i donn li de bourik sarze avek lor. Ler i ariv kot lerwa, son epouz laprenses ti byen kontan pour vwar li e antann ki tou son vwayaz in mars byen, e sirtou ki in anmenn sa ki lerwa ti dezire, sa trwa bren seve lor Zean, e osi sa kantite lor lo sa bann bourik. Lerwa i regard sa gro kantite lor lo sa bann bourik e i dir, "Prezan kondisyon in akonpli, alor ou kapab pran mon fiy konman ou madanm. Me selman dir mwan, mon bofis, kot sorti tou sa lor ki mon vwar avek ou?" Sa garson i reponn, "Sa zoli trezor mon ti ranmas kot en lak dan disab. I annan ankor en kantite laba." Sa garson i mazinen dan limenm ki la in ganny en bon sans pour li pini son boper pour tou sa bann martir ki'n fer li pase. Lerwa i dir, "Be mon kapab al rod en pe mwan osi?" Garson i dir li, "Be wi, zis demann sa batelye pour fer ou sot lak, e la ou a kapab ranpli tou sak ki ou kapab anmennen avek kantite lor ki ou oule." Lerwa pa ni demann plis, nek i pran son semen i ale. Konman i ariv kot lak, i dir avek sa batelye anmenn li lot kote. Alor batelye i pran zaviron e i met dan lanmen lerwa, e ziska ozordi sa lerwa i batelye lo sa lak, e dan pale tou dimoun ti viv anpe. Sa zistwar ti anvoye par Mena ki reste Mare Anglaise.